Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэысен 26-тӥ толшорозь шаерамы ӟырт кезьытъёс вуозы. Нуназе температура 24 градусозь, уйёсы 32–34 градусозь лэзиськоз. Та сярысь ивортэ Удмурт гидрометцентр. Соин валче МЧС-ын ужасьёс калыклы вазисько кезьытъёслэсь утиськыны куронэн. Таӵе куазь дыръя эсэпсэ валаса дӥсяськоно, кузь сюрес вылэ потанлэсь возиськыны кулэ. Таиз ивортон но элькун спасательёслэсь. Табере Сарапул-Борок йӧ сюрес кузя 10 тоннаозь секталаен автомашинаос потаны быгатозы. Мукет переправаос сярысь верано ке, Тарасово-Камбарка сюрес усьтэмын 6 тоннаозь машинаослы, нош Кама-Соколовка 3,5 тоннаем автоослы. 1-тӥ южтолэзьысен 30-тӥ инвожоозь капчиятонъёс чотын улӥсьёс кагаз мерлыко проездной билетъёссэс электрон билетэн воштыны быгатозы. Выльдӥськонъёс улосвыл проект улсын пыӵало. Оглом элькунамы 2000-лэсь ятыр электрон билетъёс лыктозы. Выль проезднойёсъя вань транспортын ветлыны луонлык кылдоз. Автобусын яке троллейбусын терминал ӧз ке ужа, электрон билетэз льгота басьтон удостоверениен ӵош возьматыны кулэ луоз. Выль электрон билетъёс мер транспортын ветлонэз капчиятозы. Со дыре ик автобусъёсын, троллейбусъёсын, трамвайёсын мынӥсь-ветлӥсьёс лыдзэс тодыны юрттозы. Соин ӵош та ужлы висъям коньдонлэсь быдӟалазэ эскерыны луоз. Туннэ нуналлы электрон билетлэн вылтусыз малпамын ни. Котькуд толэзьлы карта нимысьтыз буёло луоз. Сое Бадӟым Атыкай ожысь ветеранъёс, элексы адямиос, доноръёс басьтыны быгатозы. Проездной 290 манет сылоз. Удмуртиысь вузъёсын дышетскыны мылкыд карисьёсты вите тодматскон ужрад. ИжГТУ-ын абитуриентъёслы ӧсъёс усьтӥськозы вуись шутэтскон нуналъёсы. Школаез йылпумъясь егитъёс тодматскыны быгатозы факультетъёсын, вузлэн кивалтӥсьёсыныз, возьматыны чаклам лабораториосты. Мылкыд карисьёсты возьмало 9 час но 30 минутысен нырысетӥ дышетскон корпусын. Нош арня ортчыса абитуриентъёсты возьмало УдГУ-ын. Татын егитъёс озьы ик тодматскозы факультетъёсын, вузлэн кивалтӥсьёсыныз. Улоз-а удмурт кыл, быръё анай-атайёс. Туннэлы тросаз ёросъёсысь школаосын анай кылэз дышетон кулэсме мумы-бубыослэн пумитъяськеменызы. Юкаменск черкогуртысь школаын туэ удмурт класс ӧз люкаськы. Югдурез тупатыны ёрос кивалтӥсьёс дась, дышетӥсьёсын но шугъяськонъёс ӧвӧл, анай-атайёслэсь мылкыдзэс гинэ витё. Удмурт кылэз Юкаменскын укмыс классозь дышето вал, али со но ӧвӧл ни. Анай кылын вераськись пиналъёсты дышетсконниын но, урамын но кылыны уг луы. Нылпи тодэ ке но удмурт кылэз, сое дораз гинэ кутэ. Гуртын вераськиськом удмурт кылын. Подругаосы серекъяло, мон озьы вераськисько шуыса. Соослэн юн интересно потэ. Соос уг вала, а мон валасько. Соин ик соос серекъяло. Серем, пе, кылды тӥляд. Туэ школае мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёсынызы кенешон ортчоз. Отын ик ужпум ӝутӥськоз, кулэ-а дышетыны удмурт кылэз. Соглаш луизы ке но, зэмос урок чотын со уз луы. Анай кылын тодматскон ортчоз ӟучомем нылпиослы чаклам книгаосъя. Со ведь урок выллем уз лу, со луоз именно быръемъя, анай-атайёслэн быръемзыя. Внеурочная деятельность, со школа дэмла, а анай-атайёс быръё яке уг быръё. Но та учырын анай-атайёсты валаны но луэ, быръыны луонлык сокем паськыт ӧвӧл. Предмет кадь дышетыны солэсь кышкало, малы ке шуоно, удмурт кылэз ке дышето, ӧжытгес математикая урокъёс кылё, ӟуч кылъя урокъёс ӧжытгес кылё, а ваньмыз тодо, та предметъёсъя единый госэкзамен кулэ сётыны, и соин ик анай-атайёс кышкало, удмурт кылэ часъёсты ке, урокъёсты ке басьтозы, пиналъёссы уродгес сдать тозы шуыса. Дышетонлы дурбасьто ёрос кивалтӥсьёс но. Бадӟым саклык висъяло литературной кыллы. Нылпиос палэнэ потыса но удмурт кылын вераськыны мед быгатозы. В детском саду имеем уже в одном группу, где занимаются удмуртским языком. Следующее направление, которое, считаю, нужно развивать, это детский дом творчества. Наряду с преподаванием вот там 4–5-летним детишкам английского языка нужно преподавать удмуртский язык. Ну и в школах, я считаю, это обязательно нужно в каждой школе иметь класс удмуртского языка. Ӝутэм ужпумлы йылпумъянъёс тулыс лэсьтозы. Анай-атайёс дурбасьтӥзы ке, соглаш луизы ке дышетыны нылпиоссэс удмурт кыллы, 1-тӥ куарусёнысен нырысетӥ классын анай кылын занятиос кутскозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык политика министерство вакчи видеороликъёсъя кык конкурсъёс ялэ. «Язык — душа народа» нимам вожвылъяськонэ пыриськыны ӧтё нылпиосты, нош егитъёслы «Мар со сыӵе эшъяськон» темая роликъёс дасяны ӵектозы. Вормисьёс кузьымъёсын пусъемын луозы. Конкурс улсын дышетон но чакламын. Пиналъёс но егитъёс операторлэн, режиссёрлэн, монтажёрлэн уженызы мургес тодматскыны быгатозы. Пичи Пурга ёросысь Уча черкогуртысь лыдӟиськонни Россий конкурсын грант утӥз. Вожвылъяськон пӧсьтолэзьысен толсурозь кыстӥськиз. Валтӥсь куронэз — интыысь мерлыклэн улоназ лыдӟиськоннилэсь интызэ пусъён. Оглом ужрадэ 61 улосысь 520 ӵектос ыстэмын вал. Вормисе потӥзы 17 регионъёсысь 22 лыдӟиськонниос. Утэм грантэн Уча библиотека семья музей кылдытыны чакла. Отын огазеямын луозы туспуктэмъёс, семьяослэн тунсыко историоссы, тодметъёссы. Ӵектосэн матыгес тодматскон вылысь чакламын калыкен пумиськонъёс но вотэсын бам кылдытон. Адямиосын пумиськылом, вераськом тань та проект сярысь. Мар со луоз, кызьы со луоз, именно информационный уж луоз али. Милям создание сайта «Село Ильинское», а со пушкын уже луоз виртуальный музей. Тань та, кудзэ ми лэсьтом ужъёсмес, со интернетын луоз ини. Ручкаосты, карандашъёсты, фломастеръёсты возьмало Можгаын улӥсьёслэсь. Татын канцтоваръёсты люканъя акция ортче. Отчы вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Люкам суредан тӥрлыкъёсты мерлыко приютысь нылпиослы кузьмалозы. Вераны кулэ, мерлыко приютысь пиналъёс мылысь-кыдысь суредасько, но, жаляса верано, канцтоваръёс ваньзылы уг тырмо. Акциез Можгалэн улӥсьёс радъязы. Суредан тӥрлыкъёсты толэзь ӵоже люкалозы, пиналъёслы тужгес кулэ ручкаос, фломастеръёс, акрил буёлъёс, клей но кисточкаос. Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс элькун гурт тол шудонъёслы дасясько. Соос толэзь ортчыса ини Юкаменск черкогуртын усьтӥськозы. Якшур-Бӧдьяослэн бадӟым осконзы куасэн бызьылон но ыбылӥськон амалъёслы. Ньылетӥ арзэ ини Пономарёвъёслэн семьязы элькун гурт шудонъёсы пыриське. Ваньзы ик куасэн бызьыло. Нуналаз 5–10 иськем ортчо. Юкаменскын радъяськись шудонъёслы соос дасесь. Али выль спорт амалэз эскеро. Туэ гурт шудонъёсын семьяос нырысьсэ туж аспӧртэм эстафетае пыриськозы. Отын хоккеен шудыны, вуэн ведраосты нуллыны, салазкиен нискыланы кулэ луоз. Дома у себя, ну, в обычных условиях пробуем, как бы так, дома. Что получится, посмотрим на сельских играх. В прошлом году мы чуть-чуть не наскочили на медаль, четвёртое место, остановились в этом пределе. Хочется, конечно, выступить лучше. Котькуд нунал быгатонлыкъёссэ волятэ Николай Замыров но. Ӵукна тире ветлэ, собере куасэн бызьылэ. Вера, умой ыбылӥськиз ке, шудонъёсын одно ик вормисьёс пӧлы пыроз. Вераны кулэ, туэ воргоронлы 67 арес тырмиз. Дораз тэк уг пукы, ачиз но спортэн выре. Спортэз яратон мылкыд пиналъёслы но пыӵатэ. Николай Замыров школаын дышетӥсь луыса тырше. Сельской играос туж бадӟым ӵошатсконъёс. И мынам отчы туж шедеме потэ каждый ар. И туж зол дасяськеме но потэ. Пересьмем уг на ай пот. Соин ик мон спорт удысын вырко, квасэн но вырко, ыбылӥськиськом но, турникъёсын но выркомы. Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс гурт шудонъёслы рос-прос дасясько ини. Нуналлы быдэ тренировкаосы ветло. Быгатонлыкъёссэс, кужымзэс эскерыны гуртоос 27-тӥ тулыспалэ быгатозы ини. Ӵапак соку Юкаменскын 19-тӥез гурт шудонъёс усьтӥськозы. Надежда Николаева, Марина Азябина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись кӧснуналэ шахматъёсын шудонъя калык куспо турнир радъямын луоз. Сое сӥзёзы йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре ваёнлы. Шахматэн шудон футболын кужымез эскерон сямен ик шаерамы нырысьсэ уг ортчы. Вожвылъяськонъёслэн кичӧлтӥсьсы ӵемысь армян диаспора луэ. Нош шахматэн шудонъя ӵошатсконэ ӧтемын Башкириысь, Мордовиысь, Чувашиысь, Татарстанысь, Пермь шаерысь, Самара, вождэс эн вае, Саратов но Свердловск улосъёсысь диаспораос. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.